صومعه‌سرا، صومعه‌سرا، صومعه‌سرا. صومعه‌سرا. کویه شی بابا؟ چاکر حاج‌آقای ما. با اعمال شاقه، بلا می سر، جانی بیمیره. قربانت. بله، خوبی؟ موسی بوری تی ماره. ای حاج‌خانم، تی کمر بیجیره، قربان، جانی بیمیره. آ چراغ قرمزا بوس، بیس. تی ماره بابو، اصلاً تی ماره. ای حیف کی جای می پئری، مگه نمی کری. زن‌کوسده، تو کویه جوازی؟ تی ماره من بگم. ای میمره ایره دیوانه. تره گاما. تی زنه گام، بیس. کون دری بیا بیجیر. کوسکش، بیا، کون دری بیس. بیا، کونشه داری؟ بزنم ماره بگم. بیس ری، مادرکوسده. جواز، تی جواز. امی عجبا، امی عجبا، خاخور مرا بگا. عجبا، تره یاد، عجبا، دا عکس جوازن مرا فدیدی. وای، امی مار بگا بوس. وای! وای! خدا! وای مامان! وای! چه روز باشینه، مار بگا بوس باله. زنه رانه وی رندیه گاییدی.